Ko e faahi tapu nei kua hoko mai pauaki taha pulotu he matakau SPC ke gahua mo e matakau lagomatai ke he tau vanila mo e falu fua he fonua ke maeke ke ta atu mo e fakafua ke he motu ko Niu Silani. Pehē e taha hukui mai he faahi gahua fonua, ko ia foki kua lagomatai e tau gahua vanila ko Jamal Talagi. Ko e magaaho nei, manako lahi a lautolu ke lagomatai e tau tagata fakafua vanila ke maeke ke moua taha tagata ke fakatau e tau vanila ha Niue. Lahi e gahua he talahau e ia, ha ko e manako e makete i fafo i Niue ke he tau fua kua moua, ha ko e tau puhala fakasese moko. Ti ko e mena ia, gahua laulahi foki a lautolu ke fakaohooho e tau tagata gahua fonua ke matutaki atu ke he puhala gahua pehē nā, ke maeke ke moua e tupe mitaki ke lata mo e ha lautolu a tau fakauka. Ko e falu gahua kua manako foki e faahi gahua ke fakalaulahi ki ai, ke lata mo e falu fua he fonua tuga ia e tau futi ke maeke ke ta atu ki Niu Silani. Ka ko e magaaho nei, nākai maeke e falu fua he fonua kua mata ke ta atu ki Niu Silani, ko e talo ni kua maeke. Amanaki ke fakalaulahi e tau vala tala nei ke he tau aho i mua.